जी, चाय ले लो। गर्मी नहीं, चाय ले लो। चाय। हाँ, सुने के? हाँ। मैं नू सोचूं थी आज रक्षाबंधन है और मैं घर नै चली जाती। तो बोली हो रही है, के ल्यावेगी उड़े? के ल्याऊं थी? तने बेरा ना कई दिन होगे, अर रक्षाबंधन पै तो सारी छोरी जा करे, मेरा भी जी करे है जाण नै। तीज, त्योहार, कदे सकरात, तने कोई याद करे? वे ना याद करदे तो के हो गया, मैं तो याद करूँ ना उन्हें। नहीं याद करे तो हो रही है बोली। मैं बोली ना होरी, अर मेरा बहुत मन करे जाण नै, मैं तो जाऊंगी, अर आप रोको ना। बिना बुलाए जाया कौन करे? पीहर में कोई ना बुला करे, छोरी छापरी नूए जा करे, और मैं तो जाऊंगी, कह दी नै तो जाऊंगी। ना ही माने, जाया मान मरवा लेगी फिर अच्छी रहेगी। कुछ ना होता, वो तो होंदे रहा करे थोड़ा बहुत सबका घर में। जाया फिर, मन्ने तो किसी प्रकार की कोई दिक्कत थोड़ा ही। ले, ना ही मानदी तू, चली जाइए। रोहतास है? हाँ जी। लाग रहा है? हाँ जी, लाग रहे हैं। इस हिसाब तै हो जागा आज यो? हाँ, 2-3 घंटे में हो जाएगा। ना, 2-3 घंटा मतलब के? मेरा रोज का काम है जी यो। रोज का काम है? हाँ जी। मन्ने लागे तो कोनी, बस 2-3 घंटा में हो जाएगा। 2-3 घंटे लग जाएंगे। अच्छा, रोटी पानी खा ली थी के भई? हाँ, रोटी पानी खा ली थी। चलो भाई, जै इतना विश्वास है भाई, 2-3 घंटा में कर देगा तो मन्ने तो लाग्या कोनी भाई, 2-3 घंटा में हो सकता है। कर देंगे सर, अपना रोज का काम है। चलो, अच्छी बात है भाई, ये तो। सुना के? हाँ। आज जाऊं हूँ मैं। इबी मान जा। ना, इब तो मैं जमा भी ना मानूं, इब तो मैं जरूर जाऊंगी आज। चलो, ना ही मानने की तो ले चल। हाँ, चल छोड़ के आ। ठीक है, शाम नै तावल कर लिए आणे की, बाकी साधन मिल जाए तो ठीक है, नहीं तो मन्ने बता दिए, छोड़ आऊंगा, ठीक है। भाई रे, भाभी, भाभी, भाभी। क्यों गला पाड़न लाग रही है? के बात से? राम राम भाभी। हो रही से राम राम तेरी, के लेन आई से तू उरे? भाभी, नू कुकर बोले है? ठीक बोलूं सूं। नू बता, बगैर बुलाए क्यां तै आगी तू? ले है, तीसरे दिन झोला उठा के आज्या है। भाभी, तू तो अगत अगत जवाब देण लाग रही है। 12 महीना का त्योहार है, मैंने सोची मेरा भाई का पोंची बांध आऊंगी। और आखे तेरी पोंची पांची है, 2 रुपया पोंची उठा के आज्या हड़ लेण खातर तू। भाभी, चाहे 2 रुपया का हो तागा, चाहे 5 रुपया का हो, लेकिन पोंची तो पोंची ही हो भाभी। ते तो प्यार तै समझाड़ी समझ में ना आती के, हैं? एक बार जद मना कर दिया, फेर भी आज्या मुंह उठा के। शर्म ना आवे तने? भाभी, शर्म तो घणी आवे है, पर के करूं, यो त्योहार इसा आवे है बैरी, मेरे पै डट्या ना जाता। नू कह है, शर्म आवे सै, जितना शर्म आती ना, नू कोनी आवे मुंह उठा के अड़े। जिन पैरां तै आई है ना, उन पैरां उल्टी हो ले, कोई जरूरी ना सै। भाभी, ठीक है, मैं चली जाऊंगी, पर मेरे भाई ने तो बुला दे, कित है? कोन्या घर नै वो, और तेरे तै बताऊंगी कित जा रहा है वो। चुपचाप चली जा अड़े तै, वो तेरा दूसरा भाई रहा। भाभी, दूसरे के भी चली जाऊंगी, पहला तम तो बंधा ले पोंची। ये जोड़े तेरा आगे हाथ, चुपचाप तै निकल अड़े तै, कभी बेइज्जती करवा के जाएगी, धक्के मार के काढूंगी। भाभी, इतनी दूर तै आई, चा अर पाणी, तन्ने तो बैठण की भी ना कही। क्यों? मैंने बुलाई थी भी, आज्या। अपने आप आज्या है ले तीसरे दिन झोला उठा के। चाह की भी ना कही, चाह ना तो मैं ठंडा मंगा के प्या दूं। कह दी नै तेरे तै, चली जा उरे तै। ठीक है भाभी। हाँ, देख, मुंह किसा बनाने लाग रही, जणु बेरा ना के कह दिया इस तै। आई के लेन थी, मुंह उठा लिया, आज्या है, जणु इसे खातर बैठे हैं उरे। बजरंग रे, बजरंग। ये कौन है? भाई रे, ठीक है तू? ये कौन से? कौण से? अरे भाई, मैं तो तेरी बाण सूं, और मन्ने भी ना जाणता तू। कोई बाण वूण कोनी मेरी। अरे भाई। या है मेरी तो। के हालत बना ली रे बजरंग तने। या नहीं होंदी तो मेरा के हाल? अरे, आज माँ बापू जिंदे होते तो क्या मन्ने आज ये दिन देखने पड़े रे। अरे, पोंची तो बंधा ले, 12 महीना म आई हूँ। ये क्या पोंची हो रही? राम रे, दारू नशा हो रही। भाई रे, आँख खोल के देख तो ले, तेरी बाण आ रही, तने जमाए ना दिखदा के? क्या राम आ रही है, मेरे नशे हो रहे मेरे दिल। भाई। जा, खड़ी हो, चलिए, चल। अरे, कोई बाण बूण नहीं है मेरी। भाई, अरे के हालत बना ली तन्ने आज। ए, क्यों रो-रो के मेरा दिमाग खराब कर दिया? भाई रे, इतणा क्यूंकर बदल गया रे तू? माँ बाप मरया पाछे छोटी सी थी, हर तेरे बाळकां की तरिया पाळी तमने। हर आज, आज मन्ने भी कोई नहीं जाण देता। कोई कोनी मेरा, ना मेरा भाई, ना भाण, ना मेरा माँ बाप। या है मेरी लाल परी। भाई, मन्ने नहीं बेरा था, वक्त आण पाछे ये भी दिन देखणे पड़ेंगे। ये दिन देखण ते पहला मैं मर क्यां ते कोनी गई। ए, चलिए, ले, क्यों मेरे रोण धोण मचा रखी है? अरे बजरंग, तू भी धक्के मारण लग गया रे। अरे, सुनील और सुनील की बहू तो थे ए इसे। तेरे ते तो उम्मीद कोन थी। मेरा भाई बेवड़ा किसा ए हो, पर रिश्ते नाते ना भूल सकदा। अरे भाई, साल भर का त्योहार है, एक बार ने मैं पोंची ल्याई हूँ बड़ी उम्मीद ते। हर या बंधवा ले तेरी कलाई पे। ए, पोंची पांची बांध रखिए, बस रहने दे, मेरे पर मेरा खर्चा कोन पाटता, कड़े पोंची बंधे की। चल, दिमाग खराब ना कर। भाई रे, लेण देण ने किमे कोन चाहिए मन्ने, बस तो एक कलाई पर राखी बंधवा ले। ले बजरंग, कलाई कर भाई, पोंची बांध दी तेरे। ए, बांध राखिए पोंची पांची, जामुन के बांध दिए। चल, खड़ी हो, मेरा अरे बजरंग। ने दिमाग खराब ना करो। ना रे मैं तो भाई ये लाल परी पीऊंगा। सही है भाई, तेरे ते उम्मीद थी, अब तो तन्ने भी उम्मीद तोड़ दी। ठीक है भाई, ध्यान रखिए तेरा। ना, कोई नहीं है मेरा, चल यहाँ से। पूजा? भाई, राम राम भाई। भाई। ए बावली, रो क्यां ते है? भाई, भाई, पोंची बांधण आई थी। मन्ने सोचा बड़ा भाई बजरंग, इसको पोंची बांध। इसके? इसने खुद ने सोधी कोनी, यो तेरे ते के पोंची बंधावता। और तू ओड़े जावा अपने घरां, तेरी भाभी धोरे। भाभी? भाई, पहला तो मैं घरां ए गई थी, पर भाभी ने धक्के मारे। धक्के मारे? न्यू इस तरह धक्के मारे? चाल, मैं चालूंगा तेरे गेल्या। ना भाई, तेरे घर में खामखा लड़ाई मचेगी, मैं ना अपने घर चली जाऊं। तू आराम ते रोटी पाणी खा के, चाय पाणी पी के फिर जाइए। भाई। चाल, तो घर चाल। भाई, फिर लड़ेगी भाभी मेरा। कुछ कोन कहंदी, मैं रहा जद न्यू कूकर लड़ेगी वा, हैं? चल, रो ना, मैं देखूंगा उसने। ठीक है? भाई, मन्ने तो डर लागे भाभी ते, भाई। मैं नहीं। तो फिर है कि ने? तन्ने के कह्या है छोरी ते? के ने, मैं के गोली मारूं थी इसके? के ऐसा है? न्यू कूकर बोले है? ठीक बोलूं हूँ, चुपचुपाला खड़े रहो रे, ठीक सै ना? न्यू बता, तेरे ते इतनी सुनाई मन्ने, फेर भी आ ली तू, शर्म कोनी आंदी के तन्ने? बात सुन, 12 महीना त्योहार है, छोरी तो घर आवेगी। ए, त्योहार सै तो? इन्ने तो धंधा कर राख्या सै यो। ले हर 5 रुपए की पोंची लेके आ जा है। तो और कित जागी या? मेरे लेखे कुएं जोहड़ में पड़े, मन्ने क्या मतलब सै? मैं कितनी जाऊं सूं? आ जा है हर चौथे दिन। भाभी, भाई, तम लड़ाई ना करो, मैं चली जाऊंगी भाई। तू क्यां ते चली जाएगी? चाल बैठ, चाय पाणी पी के फिर जाइए। बात सुन ले मेरी, इसने जब भीतर लेके गया ना, तो मैं अपने घर ने चली जाऊंगी। इसे ने बिठाए रखिए, बंधाए रखिए पोंची फेर। बस जागा न्यू तेरा सुथरी ढाळ। रहने दो, मत करो लड़ाई। ये ना मगरमच्छ आले आंसू मन्ने ना दिखाओ ना। अर तम भीतर ने हो लियो आगे ने, एक बारी बात करनी मन्ने थारे ते। 1 मिनट रुक जा। भाई बाप की बात करें। पर तो भाभी क्या करें। सुना। ये समझ में कोनी आती के? क्या मार के राखे थारे ते? मन्ने वा कोनी पसंद तो कोनी पसंद। एक आंख ना सुहाती मन्ने वा। फिर के बात होगी? छोरी तो घर आया करे है, त्योहार का दिन है। अच्छा, आज तो उसने त्योहार दिख गया, अपना त्योहार कोनी था के? भूले बैठे सारी बात, तम भूल सको हो, पर मेरी छाती के ऊपर न्यू की न्यू धरी सै सारी बात, जो उसने बोल बोले थे। तो भाई, इब कित जागी फेर, किसके जागी? मन्ने बेरा सै कित जागी? एक भाई और रहा वो नशेड़ी, उसके धोरे जावेगी। उसके के जागी? उसने आप ने सोधी कोन रहंदी, वो किसी पोंची बंधा के निहाल करेगा। फिर इस बात का मन्ने ठेका ना है। अरे बात सुनो मेरी, तम कूकर भूल गए उस बात ने, याद करो वा बात। संतोष के साथ कौन है? हाँ डॉक्टर साहब, मैं हूँ। मुबारक हो, आपको बेटी हुई है। अच्छा है सर? हाँ, बिल्कुल ठीक है, अंदर जाके मिल सकते हैं। ठीक है सर। ठीक सै, संतोष? हाँ, मैं तो ठीक सूं। न्यू बताओ, तम खुश हो ना? गुड़िया होगी आपणे। क्यों, मैं खुश क्यों नहीं हूँ? घर लक्ष्मी आई है। या ए उम्मीद थी मन्ने थारे ते। सै कड़े गुड़िया आपणी? वो डॉक्टर लेके जा रहे हैं एक बार, कोई वजन वजन करते होंगे। अच्छा, किसी, आपने देखी है? हाँ, मन्ने देखी है। किस वर्गी है? तेरे वर्गी है। हाँ, मेरे वर्गी सै? मैं न्यू चाहूँ थी थारे वर्गी हो। अच्छा। हाँ। चलो, ठीक सै, तावळ करके ल्याओ, मन्ने भी देखणी सै। ठीक है, मैं डॉक्टर ने कहूँ। ठीक है। माँ, मैं तो इस बात ते जमा खुश कोनी, अक आपणे घर में छोरी होई है। छोरी होगी, लक्ष्मी आ गई। लक्ष्मी आगी? माँ, बेरा है, भतीजा होंदा, सारा गांव में मिठाई बांटदे, ढोलक बाजदे, नाचदे सारे, सारे अरमान पाणी में फिर गे मेरे तो। सारे काम होंगे। बेटी तो बहुत भागवान के आ करे सै। बेटा तो लठ मारेगा, बेटी तो सदा साथ देगी। माँ। और जमाई आओगा नहीं, वो बेटा ऐसे है अपना। ना माँ, जब बेटा होंदा घर में। हे पूजा, के सिखाण लाग री है माँ ने तू? छोरा छोरी में के फर्क सै, नू बताइए मन्ने। सही कहूँ हूँ मैं, किमे झूठ ना बोलदी। सही कहवै है ना, तो इस बात का भी जवाब दे मन्ने। आज तै 20-25 साल पहला जे माँ या बात सोच लेंदी, तू के इस धरती पै आती, हैं? फालतू ना बोलै, ठीक है, मैं तो सही कहूँ हूँ। एक भतीजा हो जांदा ना, पूरा गांव में मिठाई बांटदे और ढोल ढमाक्यां पै। मिठाई है ना, तेरे भाई ने इब भी बांटी सै, उसने कोई फर्क ना पड़ता, छोरी होई अक छोरा होया, या घटिया सोच तेरी सै। अर जो यही सोच राखणी है ना, तो बेशक अपणे घर ने जा सकै तू। हाँ, मन्ने तो सारा फर्क पड़ै है, और मैं जा सकूँ, ना मैं आऊँ आगे। ए पागल, तू नू सोचै है ना के छोरा होंदा तो मेरे ताई घणा सारा किमे देंदे। तन्ने बेरा सै, तेरे बगैर कहे 2 तोळे की चेन बणवा राखी थी तेरे खातर, पर तेरे लक्षण कोनी जो हम तन्ने किमे देवां। बेशक आगे ने होले अर चली जा। मन्ने चाहिए भी परी, आपकी ना, खुदे पहर लिए। हाँ, पहर ल्यूंगी, पर तू ना आ जाइए इस घर में। माँ, मन्ने माफ कर दिए, जो इतना कुछ मन्ने पूजा ताई कहा। आई किमे याद? बस इसे खातर या मन्ने अच्छी ना लगदी। अरे मन्ने नू बताओ, छोरा छोरी तो भगवान की देन सै ना। अर वा अपणे लेण का खातर, देख ले, माँ ताई के कान भर दिए थे उसने। नू बोली छोरी होगी। फिर के बात होगी, वे तो पुराणी बात है, उन बातां ने भूल जा। अच्छा, तमने लागदी सै पुराणी, मन्ने ना लगदी। मेरी बात सुण, उरे ते खंदा दे उसने, कै बारी समझा दी थारे ताई। अर जे उसते पोंची बंधवा ली ना, तो मैं अपणे घर ने चली जाऊँगी। या सोच लियो पहला तमने करणा के सै। हे बुआ, अच्छी आफत में गेर्या, दो बाटां बीच में फंसा दिया। बंधवा ली तो या नाराज, ना बंधवाई तो वा नाराज। इब तू बता दे, मन्ने के करणा है? करणा के सै? या तो सुथरी ढाळ तै समझा के भेज दे उसने, नहीं तो मैं तो पूरा गांव में जुलूस काढ दूंगी। वा बेइज्जती करूंगी जो समझ में ना आवेगी, धक्के मार के काढ दूंगी। तू रहण दे, मैं प्यार तै आप्पे कह दूंगा। खड़ा हो ले अर कह दे उसने, चली जाएगी। है है, मुँह ठा के आ ली, बता। वो दिन भूलगी जिस दिन उसने धन भावै था। छोरी होगी, भतीजा होंदा तो मैं यो कुछ लेंदी, यो लेंदी। इब ले लेण दे, द्यूंगी सुथरी ढाळ। तावळ करके टपा दे इसने। कई देर होगी भाई ने भीतर गया ने तो। के बेरा भाभी ने मना ले, समझांदे हाणी टाइम तो लागे जा। पूजा। भाई, आ गया। तेरी भाभी तो बेबे पुराणी बातां ने ले बैठी है। पुराणी बात? अरे, कुणसी बात है? जब अपना गुड़िया ज्योति होई थी। ज्योति होई थी? अरे भाई, वा तो बहुत पुराणी बात है, और मैं तो कद की भूल गई इस बात ने। बेबे, तू भूल गई, वा इबे दिमाग में धरे बैठी है। अरे भाई, इस बात का तो कोई हल कोनी। इन बातां ने याद राखेगी, तो भाई न्यू के घर बस्या करे। इन ने तो भूल के जिंदगी में आगे बढ़णा सही रहेगा भाई। बेबे, तेरी बात जायज है, लेकिन मैं हाथ जोड़ू हूँ, मैं अगर पोंची बंधवाऊंगा तो मेरा घर उजड़ जागा। ना भाई, अर तू हाथ ना जोड़े, अर मेरी वजह तै थारा घर उजड़े ना, घर ना खराब करो। अर मेरा के है भाई, मैं तो चली जाऊँगी, अर तू अपना घर संभाळ भाई। ठीक है भाई, ध्यान रखिए तेरा। ठीक सै बेबे। सही कह्या करे, जिसके माँ बाप मर जा, उस बेटी का के पीहर होया करे। उसका कोई पीहर ना होंदा। पाटी पुराणी किताब लियाओ, लोहा लंगड़ लियाओ, बाल लियाओ, बालां के काजू ले ल्यो, बुढ़ी के बाल ले ल्यो। बाल लियाओ बच्चों, बालां के काजू ले ल्यो, बुढ़िया के बाल ले ल्यो। हाँ बेबे, किसी रोवै है? ना रे भाई, मैं तो कड़े कोनी रोंदी। रोंदी जाण लाग री रे, किमे बात भी होई होगी। बात के बताऊँ तन्ने, मैं तो ना अपणे कर्मां ने रोऊँ। कर्मां ने क्यांतै रोवै, के बात होगी इसी? भाई, मेरा एक नहीं, दो दो भाई सैं, और आज 12 महीना का त्योहार था पोंचियां का, एक भी टाइम पे खड़ा ना पाया। ए बावली, फिर रोवै क्यांतै तू? रोवै ना। भाई। रो ना तू, और बात नहीं, पोंची मेरे बांध दे। ना भाई, मैं तो तन्ने जाणदी भी कोनी, अर क्यूकर पोंची बांधूं? जब मेरे दो अपणे थे, उन्हां ने घर ते काढ दी, तू तो फिर भी अनजाण है। हाय, भाई के अनजाण हो था? भाई भी कहवै अर अनजाण भी कहवै है। अर सुण, मेरे भी बेबे कोनी, अर 30 साल होगे, आज लग हाथ पर राखी कोनी बंधी है। अर मन्ने ये सौभाग्य प्राप्त होगा, जे आज राखी बंधगी तो। अर मेरी बेबे है तू, अर बांध दे। भाई, मैं तन्ने दुखी कोनी करणा चाहंदी। हे बावली, राखी बांधण ते दुखी होया करे भाई? भाई। रोवै ना, रोवै ना, चाल। एक काम कर भाई, साइकिल तो छाया में खड़ी कर दे, अर ओड़े सी बैठांगे, चाल तेरे पोंची बांध दूँ। ए पागल है, उरै क्यूँ बैठांगे? घरां चालांगे अपणे, उरै घर है अपणा, चल घरां जाके ओड़े चा पाणी पियांगे, अर ओड़े बांधिए पोंची। ना भाई, फिर तो मन्ने वार होवै है, सबेरे लिकड़ी थी घर ते, और जल्दी पहुंचणा है, ना पहुंची ना तो चिंता करेंगे घरां। जल्दी सी खड़ी कर दे साइकिल। चाल, तू नी मानदी तो उरै बांध दे बेबे। आजा भाई। आ गया भाई। ले बेबे, बांध दे पोंची। अर ए, तेरा के नाम है? मेरा नाम भाई पूजा है। अच्छा। अर तेरा के नाम भाई? मेरा अजय है बेबे। अच्छा भाई। ले भाई। भाई, मैं बहुत खुश हूँ आज। भाई कोनी, मन्ने तो कोई भगवान मिल गया। ए बेबे, भगवान के हो था? तू मेरी धर्म की बाण है अर मैं तेरा भाई सूं। अर तन्ने कोनी बेरा, तन्ने आज कितना बड्डा काम करया है। या राखी है ना, 30 साल में बंधी है आज इस कलाई पै। इब हर साल बंधेगी भाई। अर भाई, मैं जाऊँ हूँ, लेट होण लाग रही हूँ घरां। अर ले भाई, ये मिठाई घरां ले जाइए। मिठाई तो पाछे लूंगा, एक बात तो मैं भूले गया, रुक एक बार। के भूल गया? ले। ना भाई, ये ना चाहिए मन्ने। भाई मिल गया, वो ही बहुत है। तेरी बेबे लेण देण की भूखी कोन्या, तू 10 रुपए भी दे कै मान सम्मान कर देगा ना, वो भी बहुत है। ए, लेण देण का भूखा कौन है? अर तेरा भाई है ना, गरीब जरूर है, फिर दिल का भोत घणा अमीर है। अर तन्ने सोच करण की जरूरत कोनी, आए साल पोंची बंधाणे आऊँ तेरे पे। हाँ भाई। ठीक सै? ठीक है भाई, मैं जाऊंगी। चलो, ले, ठीक है। वार हो जाऊंगी। ठीक है भाई। ठीक है बेबे, आराम तै जाइए, ठीक है? हाँ भाई, तू भी आराम तै जाइए भाई।